گونڈو دل پروش بیتیں۔ جی، بلے۔ دوبارہ آ جست کنگ ءِ کوشش نہ کن۔ جی۔ پرچہ اے گونڈو کہ جستا کنگ ءَ، اے گونڈو سیکھگ لوٹگ ءَ۔ لازم۔ آ پیرنٹس سرا جست کنگ ءَ، یا اے چی یے؟ ہاں۔ آ چی یے؟ ایشی لرننگ پروسیس ایں۔ ہاں۔ اے لرننگ پروسیس کہ بیتیں، آئی ءِ ذہن ہمے دچی پختہ بوان بیتیں۔ لازم۔ مئے معاشرہ ءِ پیرنٹس ءَ گوں ہمے دست بندی کہ چکارا وتی فریڈم آف اسپیچ بدینتیں، ہاں۔ فریڈم آف ایکشن آنی ببیتیں کہ، جی، تاکہ وتی ہما فیلنگز کہ استاں، وتی ایموشنز کہ استاں، آنا معاشرہ ءِ توکا یا کہ فیملی ءِ توکا شریں وڑے ایکسپریس کت بکناں۔ جی، باز جوان۔ جی، شرپ دار، گپ ءُ مجلس بوگا ایں گونڈوانی، زہگانی نفسیات ءُ آہانی آزادی ءِ حوالہ ءَ۔ آزادی وتی جاگہ ءَ اہم ایں تو لازم، بلے آہانی اصول ءُ رہبند لوگانی توکا، گس ءِ توکا مات ءُ پت ءِ ذمہ واری استیں۔ پرچہ کہ دنیا ءِ نظامے کہ استیں، قدرت ءِ، آ ہم گوں رہبند ءَ ایں، گوں اصول ءَ ایں، گوں طریقہ ءَ ایں۔ تو لازم لوگ ءِ توکا ماحول ہم بغیر رہبند ءُ کانود ءَ بوت نہ کن۔ تو رہبند ءِ تہا بہ بی، بلے اے وڑ مہ بی چشیں اسٹرکٹیں رہبندے جوڑ بی کہ چک وتی گپاں جت مکاں، چک وتی تکلیف ءَ ظاہر کت مکاں، یا ترس ءُ خوف نفسیاتی لوگ ءِ توکا بہ بیتی، مات ءَ چے، پت ءَ چے۔ تو منی مقصد اے نہ کہ مات پت ءِ ذمہ داری، بلکیں استاد ہم مزنیں ذمہ واری آئی ءِ بی چکانی سرا کہ آ چکانی دراجیں مدت ءَ ہم آئی ءَ وانینی ءُ آئی ءِ تربیت ءَ کن۔ تو اے تربیت ءِ توکا مات پتانی ہمراہی ءَ استاد ءِ ہم الائیں ذمہ داری استیں کہ آ چکانی نفسیات ءَ زان بزان ءُ آہاں برادرانہ انچو کہ دوستانہ یا سنگتی حساب ءَ یک ماحولے، چاگردے جوڑ بکن تاکہ وتی گپ ءَ درشان کت بکن، آئی ءِ اڑ ءُ جنجال ءُ ذہنی طور ءَ آئی ءِ حوصلہ افزائی، دلبڈی یک اہمیں جزے کہ دلبڈی دیگ، دلبڈی ہر انسان ءَ دوست بی، توسیپ ءُ ستا ہر کس ءَ دوست بی۔ اگاں چکے ءَ توسیپ ءُ ستا بکنے، آئی ءِ نزوریاں پہ طریقہ ءُ رہبند بکشے، آ گیشتر وتی نزوریاں کشت کن ءُ شریاں زورگ ءِ کوشش ءَ کن۔ تو اگاں آئی ءَ کڈن بکنے ہر چیز ءَ، تو بوت کن آئی ءِ ہما حوصلہ، آئی ءِ ہمت، آئی ءِ کانفیڈنس درو ہلاس بی۔ جی برمش، انچو کہ چکانی نفسیات ءِ حوالہ ءَ گپ جنگ ءَ کہ مات پت ءِ یک مزنیں ذمہ واری بی، استاد ءِ۔ تو چی سرپد بے کہ مات پت ذمہ داری ءَ ہم بیان بکن، استاد ءِ چے وڑیں ذمہ داری بی چک ءِ شریں نفسیاتی تربیت دیگ ءِ واستہ؟ جی۔ سر، نفسیاتی تربیت بنیادی طور ءَ واپس من ہمودا کائیں کہ آ کرداری انت تربیت ءِ، جی۔ سوچ ءِ پیٹرننگ ءِ، سیکوینسنگ ءِ، جی۔ چو کہ یک سازندہ ءِ سازے برابر کنت، آ یک سیکوینس ءِ تہا، ہاں۔ یک چیزے جنت، گڑا یک ہما خوبصورتیں سازے، ہما خوبصورتیں امیجے، ہما خوبصورتیں آرٹ، جی، در کیت۔ یا تخلیق در کپی۔ تو اے یک باز، واپس گوشیں کہ نازرکیں کارے، جی۔ نازرکیں کارے، پریشی خاطر ءَ ایجوکیٹڈ بئیگ ضروری، جی، نہ انت کہ مطلب یک ماسے یا پسے بگوشی کہ منی تعلیم کم انت تو من، اب یک بہتریں ماسے شا کوئلہ ءِ وڑیں سیاہیں چیز ءَ کہ اس نے خوبصورتیں سورے یا ہیرا ءَ کشت کنت۔ جی۔ تو اگاں ما نیچرل قدرتی پروسیس ءَ مردم اپلائی بکن تو باز انتہائی ممکن انت کہ یک صحت مندیں، ذہنی ءُ جسمانی طور ءَ صحت مندیں زاگے پہ یک کمیونٹی ءِ خاطر ءَ، پہ چپ ءُ چاگرد ءِ خاطر ءَ، پہ یک ریاستے ءِ خاطر ءَ یک صحت مندیں فرد جوڑ بی، یا پہ یک گسے ءِ خاطر ءَ یک صحت مندیں زاگے، یا براسے جوڑ بوت کنت یا گوارے جوڑ بوت کنت۔ اسکول کہ است نا انسان ءِ تہا ادارہ، ہما ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ، آوانی کار انسان ءِ تہا موجودیں علم ءَ تراش خراش کنگ۔ جی۔ نون اے ڈیپینڈ کنت کہ ٹیچر اے چیزا وتی کارا چونگی، لیکن اے وڑ نہ انت کہ ٹیچر ترا کہ اس نا دنیا را پر تَہ پچ کنت۔ آ صرف یک استادے، یک بہترینیں استادے، اگہ من استادانی خاطر گپ بکنی، یک بہترینیں استادے یک زاگے بیہیویئرل یا تھاٹ کہ اس نا پیٹرننگ ءِ خاطر اے باز انتہائی کہ اس نا گو ڈیلیکیٹ بئیگ اوار اوار۔ زاگا کہ اس نے شما ہما کہ آئی اندرونی یا تہی ان علم ان، تہی ان زانت ان، تہی ان فہم انت، آئی تراش خراش کنگ ءِ، آئرا سمجھگ ءِ، آئرا گوں وتی تلخی و وشی ان قبول کنگ ءِ طریقہ کار ءَ یک استاد گوشت کنت۔ جی۔ و رہی بات چہ فیملی ءِ یا یک ماس ءِ، یک پس ءِ، یک چپ و چاگرد ءِ، اگہ منی چپ و چاگرد ءِ تہ زاگ است، تو منا باز حساس انداز ءَ یا باز سوچ سمجھ کہ لفظ نیکروفیلک گوشی ءَ کنچیں ہما مردم کہ آ گوں لفظان انتہائی محتاط بی۔ جی۔ گپا سوچ بجن بکش یا گپ، بات تول کے بولو۔ تو تول کے بولو ءِ مطلب ایش انت کہ من گوں وتی لفظاں اسپیسیفکلی ہما ٹائما کہ من یک زاگے ایڈریس کنگ ءَ اتوں، من گوں اسٹوڈنٹ ایڈریس کنگ ءَ اتوں، گڑا منا گوں وتی لفظاں انتہائی ذمہ دار بئیگی۔ منی گوں وتی جند ءِ لفظاں ذمہ دار بئیگ۔ جی، برمش جان، تئی گپ تپا شاد با، یک فونے، بلکہ تربت ءَ چہ فونے، کیمرہ فون۔ السلام علیکم، پی ٹی وی بولان۔ جی، ندیم بلوچ تو تربت ءَ چہ گپاں۔ جی، ندیم بلوچ، وش اتکے، مراگش ءَ چے گوشے مروچی سرحال ءِ بابت ءَ؟ جی، وش نام بے سر، من تئی استاد مہمانانا کہ ٹیچرانی بارہ بھی وش اتکنی ما۔ مہربانی واجہ۔ جی سر، تو گونڈوانی بارہ وش گپا ہے۔ اور اولی مسئلہ اسی کہ اولی گپ اسی کہ مستر ذمہ داری وہ ٹیچر ہے گی۔ جی۔ ٹیچر اگر وتی ذمہ داری صحیح طریقہ اور وشیں ذمہ داری بزوری گڑا گونڈو شر بی۔ اگر دومی مات پتانی ہے ذمہ داری، اولی سرا کہ اسے ٹیچر کہ گونڈو کو شریں وڑیا، شریں ذمہ داری ہے، گونڈو وانینی اور شریں چیا کو سرپد کا، گڑا گونڈو شر بی۔ اگہ گونڈو گوں لٹ کٹے گوں ما اسیں کہ آرا سزا داں یا کہ گڑا شر نبی۔ جی، جی۔ دومی ذمہ داری مات پتے گی۔ آ کہ اسکول اچی کہ مات پتے ذمہ داری ہمیشی کہ گونڈو را بوانینی، بھئی ٹیچر مرچی چی داتا، کجا سبق کی داتا، جی۔ کجا ہم لکھائنے کی داتا یا انگلش کجا ہم سبق وانیتا۔ ان درسیں ذمہ داری لوگے گے۔ جی۔ لوگا یک پت ذمہ داری بزی، اگر پت کارا چی گٹے یا مات ذمہ داری بزی، اگر وانندے گڑا گونڈو شر بی۔ جی۔ یا کہ گونڈو اسیں کہ گڑا وانگ اگر نوانی یا مستقبل آنچو آوارے گردی، گڑا آئی مستقبل خراب بی۔ جی۔ جی۔ جی، ندیم جان، تئی مہربانی۔ سر، یک سوالی ہستیں کہ پاکستان ءَ بازیں گونڈو، چونکہ بلوچستان ءَ ہستیں، بازیں جگہ بازیں گونڈو وانگ ءَ نہ ایں، اسکول ءَ وانگ ءَ نہ ایں، ایشی مستریں وجہ چی ہے؟ ایشی ذمہ داری کئے ایں کہ اے گونڈو چی وانگ ءَ نیاں؟ جی۔ اوکے، رجب جان، تئی لک منت کہ تو دیوان ءَ مراگش ءَ بہر زو۔ او منی ہیالا چک ءِ نہ وانگ ءِ بنیادی سبب باز بوت کناں، یکے و نہ بی، یکے مات و پت چکاں دلگوش نہ دیاں، وانگ ءِ نیمگا نہ براں، یا چک ءِ ماحول ہمے وڑا جوڑ بوتگ کہ چک وانگ ءَ دلگوش نہ داں، ماحول ءِ بلاہیں اثرے است انت، یا علاقہ و دمگ ءِ توکا اسکول وانگ جاہے نہ بوگ ءِ است انت۔ اے معاملات است انت، بلے ایش انت کہ انچو کہ مئے پینلاں اے گپ جا کہ چک ءِ یا تربیت ءِ سببا ہم بازیں چیزاں ہوار بوت کنت، ہور بوت کنت۔ ضروری نہ کہ ہر چیز قدرت ءَ یا آئی تہی درائیں صلاحیت، چنچو لائکی، آئی ءَ سوبمند و کامیاب بکناں، بلکہ سوبمند و کامیاب واسطہ ہیلکاری، تربیت، مات و پت ءِ بی، لوگ ءِ بی، محلہ ءِ بی، چپ و چاگرد ءِ، اے درو اثر انداز کناں۔ تو وانگ ءِ منکلان ابونا بوت کنت کہ بازیں وجوہات بہ۔ جی محسن، انچو کہ مئے پروڈیوسر اعجاز احمد ہم سوال ایں کہ از کر، جی۔ چکاں جنکیں چکی بی یا بچکیں چکی بی نا، نفسیات و پد درستیں انسان یک وڑاں۔ جی۔ بلے چے وڑیں فرق کی تو گندے کہ جنکا، جنکیں چکا باز مات پت آوڑا دلگوش نہ داں، وانگ ءِ نیمگا نہ بارتے کہ جنک لوگ ءِ کاراں بکن یا معاشرہ ءِ توکا بازیں پابندی ہوں ہستن گوں۔ اگر جنکیں گونڈیں جنکے نفسیات چے وڑ ظاہر کنے کو آئی معاملاتاں چے وڑ گندے کہ آ چے وڑ اتر ایکسپریس کن؟ جی۔ بالکل۔ اچھا، سر، اے چو اے کوئسچن ءَ را ما اے رنگ ءَ زوریں کہ بچک کی بی بی یا کہ جنک کی بی بی، وانگ تو دوئینانی سرا یعنی است ایں نا۔ آ تو قرآن شریف ءِ توکا بی منشن ایں کہ یعنی بچک کی بی بی یا کہ جنک کی بی بی، آئی تو، آئی واسطہ وانگ ءَ بایدیں پہ علمے دیگ ءَ کہ است ایں آ باؤنڈ مہ باں، آ رکینگ مہ باں۔ دومی ایشی مئے معاشرہ ءَ، مئے چاگرد ءِ توکا انوں انچیں مائنڈ سیٹے جوڑ بوتا، بلکہ انچیں ایریا ءِ مردم کہ استاں، آ وتی زالبول ءَ را یا کہ جنین چک ءَ را وانگ ءِ واسطہ در کپگ ءَ نیل انت۔ ہاں۔ اے تو ہرچ معاشرہ ءِ توکا نیست آں، ہاں۔ بلکہ چندیں فیملی ءِ توکا اے چیز استاں، جی۔ کہ آ وتی گونڈواناں در کنگ نیل انت کہ تاکہ آ برواں وانگ جاہے نیمگا۔ جی۔ اور بچکاں گیشتر ترجیح دینت، امپورٹنس دینت کہ بچک برواں دیمروی بکناں اور بواناں۔ اور دومی گپ ایشی، آ ہمے یونیورسٹی گیشتر موسٹلی من کہ مردمانی ہما پیرنٹس آنی کہ آ وتی جنین چک کہ داشتگاں لوگا کہ آہانا دراگ نیلاں پہ وانگ ءِ واسطہ، آہانی پتانی نفسیات ہمے وڑ جوڑ بوتا، آ یونیورسٹی ءِ ہما ماحول ءَ گنداں۔ یا کہ اسکولانی تو سیٹ اپ، اسکول ءَ تو موسٹلی وانیننتی، یا کہ کالج ءَ تو موسٹلی وانیننتی۔ اور باقی وھدے کہ گپ کیت یونیورسٹی لیول ءِ، آ تو یونیورسٹی ہما ماحول و ہما یہ کنسیکوئنسز آں چاراں، تو پدا وتی فیمیل آناں رکیناں آگو وانگا نیل انتی۔ حالانکہ اگاں نفسیاتی طور پر بچارے، دوئیں شریں وڑیا معاشرہ ءِ توکا کمپیٹ کت کناں، دوئیں شریں وڑیا ونت کت کناں، دوئیں شریں وڑیا درت کت کناں۔ مرچی منی گوتی چاگردے توکا ڈی سی، اسسٹنٹ کمشنر تو بازیں فیمیلی ہم ترا دست کپیتی۔ آ ڈی سی، اسسٹنٹ کمشنر آتی ڈسٹرکٹ را چلائینگا ہاں، آ بھی زالبولاں۔ آہانی نفسیات یا کہ بچکانی نفسیات کہ استیں آ اے حوالہ مثلاً الگ بوت نہ کناں کہ آ بھی فیمیل بھی نفسیاتی طور پر مضبوط بوت کناں۔ اچھا، پدا گپ ہما ماحول ء کیت۔ جی واجہ، ہما معاشرہ۔ شاد با، یک فونے بریں، خاران ء چہ فونے، مر کیمرہ فون ہے۔ السلام علیکم واجہ۔ وعلیکم السلام زاہد جان، تو جوڑ ئے، جوان ئے؟ سلامت بات ئے واجہ، وش ات کہ وتی نام ء بوش۔ ما اشفاق سے گپاں چہ خاران ہم۔ جی، ہر بات طبیعت جوڑ ئے، خیر وش ئے، سلامت بات ئے۔ شکر الحمدللہ زاہد جان، باز مرچی تو جوانیں مہمان آورتگ انت، تو جوانیں گپاں جنگ ء، یقیناً تو چارے بلوچستان ء اگر چارے تعلیم ء لحاظ ء، صرف یک گوشگ لوٹگ ایشی کہ ما دیستگ انت کہ ٹیچر بوتگ انت، ایشان زاگان ء جتگ انت، تو زاگان سرا چگو پہ کاپی سر جتگ یا پہ سبق سر جتگ انت، تو زاگان سر ہما خوف آورتگ کہ زاگان پدا یقیناً وتی اسکولان ء الہ داتگ انت، شمی ماسٹرانی خوف ء وجہ ء، شمی ماسٹرانی وجہ کہ مثلاً ذہن تو خوف نندگ بوت تو لازم پدا ذہن وانگ ء نہ ایت، پدا اسکول ء الہ دنت۔ کہ پچے کہ اوشی کہ ماسٹر مئے جنت، مثال ہر روچ مئے جنت، چے کنت، انچیں مثال ماسٹر من دیستگ انت کہ پریٹ ء ٹیم ء بینت تو یا وتی ٹیم ء گوں چائے ء گوازینن یا گوں مجلس ء گوازینن تو آ چیز ء سر توجہ نہ دیں۔ پچے کہ اے چیز ء سر نہ دنت کہ آئی وتی خالی ہما ڈیوٹی ٹیم ء برابر ات، لیکن زاگانی مستقبل ء سوچان نہ دنت، نہ زاگانی سر توجہ دینت۔ من صرف شرد مہماناں سر یہ سوال سوچ کنگ ء لوٹیں، شما ماشاءاللہ دیستگ و چارتگ و مثال تعلیم ء لحاظ ء چارے انچیں غریب مزنی شمئے چمانی نظر آتگ انت کہ آنی وانگ شوق است، لیکن غربت ء وجہ، غریبی ء وجہ کہ آناں وتی ہما تعلیم ء دیما جاری نہ کرتا۔ شما آنی بارے چے گوشتگ کنت؟ انچیں مثال اسٹوڈنٹ است انت کہ پیسہ ء وجہ بوتگ انت، امیرانی پہ زاگ بوتیں، لیکن تو وتی پیسہ نہ صرف گوازنتگ، لیکن تعلیم سر توجہ اش نہ کتگ۔ ایشانی بارے تو چے گوشے؟ باز مہربانی شما۔ باز باز منتوار، وتی لک منت، باز باز مہربانی۔ جی شرپ دراں چو گپ و مجلس بوگاں چکانی نفسیات، وہانی رویہ والا تو وہاں آجوئی دیگ، وہاں آزادی دیگ، وہاں رہنمائی کنگ مئے درستانی ذمہ واری بوت کم۔ کہ اے حوالہ ما باز ہیالداری بکنیں۔ چکانی وانگ ء حوالہ ء جنکیں چک باں، بچکیں چک باں، تو لازم صلاحیت و سنچ لائقی قدرت ء دوئیناں برابری داتا۔ فزیکلی بلکیں جنک ء توکا آ چیز نیست ہیں، بلے مینٹلی آ صلاحیت چونکہ جنک ء توکا است ہیں، انچو بچک ء تہا است ہیں، شریں منیجر بوت کناں جنک، وتی تعلیم ء حوالہ دیما آت کناں۔ تو اے معاملات، مئے درستانی سر ذمہ واری است، معاشرہ ء چاگرد ء مات پت ء استاد ء کہ ما چکانی نفسیات، چکانی مزاج ء سرپد بیں، اے حوالہ اسٹڈی ہم بکنیں، اے حوالہ ویڈیو، آڈیو کلپ آں گوش بداریں، بچاریں کہ تاکہ چکانی جوانیں رہنمائی بکنیں۔ ابراہیم جان، چونکہ کو ایجوکیشن ہم یک، تو چے سرپد بے کہ بازیں مات پتے وتی جنکیں چکاں کو ایجوکیشن مطلب ہواریں تعلیم ء، بچکانی گوں ہواریں تعلیم ء خلاف است۔ من نوشن کہ آئی ء لازم شری ہم بوت کناں، نزوری ہم بوت کناں، ہر چیز ء شری و نزوری بوت کناں، بلے ضرور مئے کرا کہ وانگ جاہانی کمی ایں، کالج یونیورسٹیانی کمی ایں، تو لازمی اودا الگیں جدائیں یونیورسٹی نیست، است ایں، بلے چونکہ اسکول آ وڑا نیستاں، دگہ معاملات نیستاں، و باز حوالہ باز وت چکاں وت ہم اوار کنن تاکہ آہانی کانفیڈنس ڈیولپ بی۔ تو چی سرپد کو ایجوکیشن آ تو جنکیں چکے، بچکیں چکے چے وڑیں تربیتی بوت کن، چے وڑیں فائدے بوت کن، چے وڑیں نقصی بوت کن؟ جی۔ سر، سمجھاں پیش تو گیش انت کہ زاگے بی بی، مزنین بی بی، مئے سوسائٹی تو انتہائی پیچیدہ ایں سوسائٹی ہے۔ اے پیچیدہ ایں سوسائٹی انت پوتا روشنائی ء گندگ و ہمود پوتا رئے کشگ انتہائی مشکل انت۔ لیکن واہم، ہما کہ جینڈر رولز انت، منی خیال ء، منی فہم ء مطابق، ما بچک بہ بی یا جنک بہ بی، مرد بہ بی یا زالبول بہ بی، ما وتی سلے جالا کہ اسنا ہردوک یک انت۔ چو باز بلائیں ڈفرنس نیست۔ ڈفرنس صرف یک فزیکلی اسٹرانگ بنا لگی، زالبول زیادہ فزیکلی اسٹرانگ انت، پرچے کہ گناہی یک بلائیں تکلیفے زاگے پیدا کنگ ء انت۔ وقتی کہ آ تکلیف ء سروائیو کرت کنت، آ انتہائی سکیں تکلیفے بے مردیں زاگان نہ ات تو ہمارا آ وڑ فیل بوت نہ کنت۔ آ تکلیف کہ آ برداشت کرت کنت، شاہی سروائیو کرت کنت تو آرچی کرت کنت۔ تو من اگری نہ کنی کہ ہمیں فیمیل پاپولیشن کہ فزیکل انکار کرت نہ کنیں یا فزیکلی کہ اس نہ آ وڑ اسٹرانگ نہ ات۔ رہی بات، منی گپ چی ہے، کو ایجوکیشن ہے۔ او دا صرف یک بنیادی این چیز ضروری ہے۔ ایجوکیشن پہ ہر دو کنان خاطر، واجہ صحیح گوشی کہ پہ ہر دو کنان خاطر ہما وڑ ضروری انت، اور گو ہر دو کنانا ایل کنگے کہ ہما ریشو انت، سائنس پرووز کہ آدا جنک ئے زیادہ انت، چیزاں گراسپ کنگے، عزم کنگے یا سمجھگے۔ اواریں تعلیمی گپ بوگے، کوئی ہما کہ سمجھگ ئے آئی صلاحیت انت، چے تا جنک کنت زیادہ انت۔ اما او دا صرف یک چیزے، آئی بابت تا اسکول کاؤنسلرز کہ اسکول انت نندوک انت، اگر است انت تو ٹھیک، اگر نیست انت تو اسکول کاؤنسلرز بھی بنت۔ تاکہ آ زاگانا جسمانی تعلیم بدنت۔ جسمانی تعلیم سے منی مراد ایش انت کہ جنک کو بچک، پرچی کہ آ ٹائم آوانا بنیادی اے ایجوکیشن نے کہ کجام کار کنگی ہے، کجام کار کنگی نہیں۔ جی۔ فزیکل ایجوکیشن یا سیکشوئل ایجوکیشن زاگا دیگ بی بی، چونکہ گڈ ٹچ، بیڈ ٹچ دنیا تا تو اگر کراچی نامیں مردم کہ اس نے کراچی یا لاہور بلائیں شہران تا یا سٹی اسکول ہے وڑیں اسکولان تا کہ رونت، او دا اسپیسیفکلی زاگا گوشگے بی کہ کجام گپ انت کہ آئرا تو کرت کنے، کجام عمل انت کہ آئرا تو کرت کنے یا کجام عمل انت آئرا تو کرت نہ کنے۔ او پدا فیمیل، سوری، پیرنٹس آنی سرا، میں پس و ماسانی سرا اے فرض انت کہ چونکہ انٹرنیٹ یا اینڈرائیڈز آنی یا آرٹیفیشل انٹیلیجنس یا کس نہ ٹیکنالوجی دیما روان انت۔ منی وتی آتنوکیں زاگے، منی وتی ضرورت انت تو منی وتی آتنوکیں زاگے 100 گنا زیادہ ضرورت انت۔ شاہی آئرا ما ڈیٹیچ کرتے نہ کناں کہ ما بگوشن کہ بھئی تو موبائل فون استعمال مکا، گڑا کس نہ تی کردار جوان بی۔ موبائل فون یا ٹیبلیٹ یا ٹیکنالوجی یوز کنگ آئی دور ضرورت ہے۔ بجائے شاہی آئرا ڈیٹیچ کنگ ہے، منی سرا بحیثیت پیرنٹ، اسکول کاؤنسلرز آنی سرا بحیثیت کاؤنسلر یہ فرض جوڑ بی کہ آوانا انٹرنیٹ ہے صحیح ان استعمالا پو بھی کنن۔ جی۔ و یہ نازرکیں زمانگ تا تعلیم ہر جاگہ بی بی، ہر وڑا بی بی، مذہب حساب ہم ثابت انت، خدا قانون حساب ہم ثابت انت، سماجی سطح اور ہم ثابت انت کہ تعلیم جوانین چیزی و پردو کنن ضروری۔ جی۔ یک ہمیں بنیادی ان چیزی منا موسٹ امپورٹنٹ یہ لگی کہ انٹرنیٹ ہے بابت ایجوکیشن کہ ہم کجام چیز ہیں کہ یک صحت مند ذہنی، اسپیسیفکلی گزاگا جوڑ کرت کنند۔ جی۔ تو بہترین طریقہ ایش انت۔ اور دومی، میں ادارہ یا ما کہ اس نے بحیثیت سائیکالوجسٹ، مارا ہیلپ لائن نمبر ہی است۔ آ ہیلپ لائن نمبر ہم فری سائیکالوجیکل، اسپیسیفکلی چائلڈ ایشوز آنی سر، چائلڈ سائیکالوجیکل پرابلمز آنی سر، زاگانی نفسیاتی مسائل آنی سر ہم فری کنسلٹنسی دے گان۔ مارا ٹول فری نمبر ہی است کہ تو فری کال کن، وتی زاگے تعلیمی، جسمانی، ذہنی، ہر چونیں کہ ترا مشکلی است، تو کال کنے، ترا میل فیمیل سائیکالوجسٹ رسی، اور نون تو ہما کہ برین اینڈ بیہیویئرل سائنسز انت، انتہائی ڈیولپڈ انت، و ہر جاگہ کم انت، لیکن ترا موجود انت۔ اے مردم انچی ہیلپ بزورن، و وتی زاگ و چپ و چاگردا، پرچے کہ مینٹل ہیلتھ، ذہنی صحت ہی شموچانا، the first step is mental health۔ جی واجہ۔ و اگہ یک مردم مینٹلی ہیلدی بی، گڑا فزیکلی ہیلدی بوت کن، سوشلی ہیلدی بوت کن، اکنامیکلی ہیلدی بوت کن۔ جی واجہ۔ باز باز مہربانی واجہ محسن جان، تئی لک منت کہ شما ات کہ بازیں جستی میں ذہنا بی کہ بلے وہد کم میں، اہمیں نقطہ دے ما آؤ کوشش کو یا جہد کو۔ جی شرپ دراں، چکانی زہگانی نفسیات حوالہ بازیں جستی بلکن شمے ذہنا بی، بلے وہد مارا مون ندا، ما گیشیں گپ بجنیں۔ بلے مئے گپ ء آسر ہمے سر بوت کہ چک ہم انسان انت، تو آہانی سوچ، فکر و نفسیات ہم چو مردینانی وڑا، مزنیں مردمانی وڑا یک وڑا، تو لازم آہانی حوالہ چا، بلکہ نازرک ترا آہانی باز لحاظ کنگی ہیں، باز خیالداری کنگی ہیں۔ تو چکا ہر وڑیں تربیت، ایلکاری سک المیں، لوگ ء تربیت، ایلکاری، تو یہ بابت ہم مارا فکر کنگی ہیں۔ شرف داراں گوں ہمے دانکاں وتی مہماندار زاہد دشتی و مروچی مجلس ء کارمستر اعجاز احمد ء موکل بدیت۔ اللہ ء باہوٹ۔